Tuh, tuh. Tuh, Gus. Yo, yo, mantul dah. Ini. Maka lagi plok tuh.